Кьулан вацӀук сел кумай кьван, хуьрерик дем, мел кумай кьван, руьгьдик милли кьел кумай кьван, сагъ я лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тик замай кьван, чи яйлахри цуьк замай кьван, чна чаз чан-рикӀ замай кьван, сагъ я лезги халкь. Чи кьепӀер гьич буш тамукьрай, диде тахьай руш тамукьрай, веледдик нахуш тамукьрай, сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, КцӀар, Къуба, сагъ амай кьван лезги уба, лезги диде, лезги буба, сагъ я лезги халкь. Хуьре лезги кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Сагъ я лезги халкь. Ассаламу алейкум, играми тир стхаярни вахар. Халкьдин кимел проектдин куьмекдалди гьазурнавай нубатдин гунугдив эгечӀзава чун. Къе чи кимел лезгийрин машгьур шаир, хейлин йисара Лезги газетдин редакцияда эдебиятдин отделдиз регьбервал гузвай журналист, пешекар публицист, гзаф кьадар гьукуматдин шабагьрини маса савкьватрин сагьиб Жалилов Мердали Абдулазизович атанва. Къе чна гьадахъ галаз лезги эдебиятдикай, лезги чӀалакай, чи чӀалан эдебиятдин хиле зегьмет чӀугвазвай шаиррикай, гьикаятчийрикай ихтилатарда. Буюр, яб це, куь фикирар видеодин кӀаник къейдера кхьихь. Термоклимат туьквен куь кӀвалера къулай шартӀар арадал гъиз гьазур я: радиаторар, газдин цлак кутадай ва чилел эцигдай котёлар, газдин колонкаяр, са шумуд жуьредин ва хъсан еридин насосар, гьар жуьредин газдин пичер, яд чимдай тадаракар. Чун базарда аваз 25 йис я ва чал ихтибарзава. Эгер кӀвале чими пол ийиз, яд чими ийидай махсус тадаракар къачуз, электричестводин куьмекдалди чим гудай къурулуш кардик кутаз кӀанзаватӀа, чна куьн Махачкъалада Крылован тӀварунихъ галай куьчедин сад лагьай нумрадин дараматдин кьвед лагьай мертебада авай 70 лагьай нумрадин офисда вилив хуьзва. Квевай ина ужуз къиметрай хъсан еридин тадаракар маса къачуз жеда. Чими пол, чим гудай къурулуш кардик кутадай устӀарарни куь къуллугъда акъвазнава. Гьар са затӀунин, устӀаррин кӀвалахдин еридин патахъай чна жаваб гузва. Заминвал 25 йис я. Чи метягьрилай куьн рази яз амукьда. Лезгийрин машгьур шаир ва публицист Мердали Абдулазизович Жалилов Докъузпара райондин Миграгърин хуьре дидедиз хьана. Ада агалкьунралди хайи хуьруьн мектеб, яру дипломдал Дагъустандин гьукуматдин университет куьтягьна. 1962, 1965 лагьай йисара ада Советрин армиядин жергейра, сергьят хуьдай частара къуллугъна. Гзаф йисара Мердали Жалилова Мегьарамдхуьруьн райондин мектебра эдебиятдин муаллимвиле, Махачкъалада Дагъустандин педагогикадин институтда илимдин къуллугъчивиле кӀвалахна. 1985 лагьай йисалай ам Лезги газетдин литературадин отделдин редактор я. Мердали Жалилов гзаф кьадар шииррин, поэмайрин, очеркрин автор я. Адан Фу, Рекье, Къенин юкъуз, Машмаш тарак ва цӀудралди маса ктабар гьам критикади, гьамни кӀелдайбуру хушдиз кьабулнава. Ада лезги шиират вилик тухунин карда вичин кьетӀен пайни кутунва. Мердали Жалилов бажарагълу шаир хьиз фагьумлу журналистни я. 1992 лагьай йисуз ам Дагъустандин журналистрин союздин Къизилдин перо премиядиз ва дипломдиз лайихлу хьана. Адаз Дагъустандин ва Россиядин Федерациядин культурайрин лайихлу работниквилин тӀварарни ганва. Шаир Россиядин писателрин ва журналистрин союздин член, Гьажибек Гьажибекован, Мегьамед Гьажиеван, Шарвили эпосдин премийрин лауреат я. Мердали Жалилов алай вахтунда Махачкъала шегьерда яшамиш жезва. Сифте нубатда, Мердали буба, мад сеферда ваз салам алейкум. Ва алейкум салам, Батман. Куьн чара кас туш чи редакция паталди, куьне ина уьмуьрдин саки чӀехи пай и ирид лагьай гьавада Лезги газетдин редакцияда акъуднава. Чи кӀвалахдикай, чи гъиле кьунвай проектрикай, кьиле тухузвай маса серенжемрикай, виридакай квез хабар авазва. И алай йис куь 80 йисан юбилейдин йис тирди фикирда кьуна, чна къе халкьдин кимел квез эвернава. Аллагьдин куьмекдалди чун къе рахада куь эсеррикай, куь яратмишунрин рекьикай, санлай къачура лезги эдебиятда къенин юкъуз авай гьаларикай, куь фикирар гьа эдебиятдин жигьетдай, жегьилар авани, ава, алай аямдин шаирри, гьабурун эсерар гьихьтинбур ятӀа. Ахпа ихтилатни ийида чна Лезги газетдин литературадин отделдикай, гьам арадал гъайидалай кьулухъ къенин йикъалди дегиш тавун, эвез тавуна куьн кьиле акъвазнава. Сифте нубатда, Мердали буба, чаз инал аквазвайвал, и вилик куь ктабар я ибур вири. Ибур лагьайтӀа жеда са гъвечӀи пай, гьидалай гзаф мад ава, инал чеб ибур вири эцигайтӀа, суфра михьиз абурай ацӀуда. Суал ихьтин: сад лагьай ктаб куьне чапдай акъудай, гьам гьи къайдада, гьихьтин шартӀара акъатнайтӀа, ахпа гьадалай гуьгъуьниз яваш-явашдиз ихьтин вири ктабрин тӀварар кьун тавуртӀани, куь яратмишунрин суфрадал ихьтин куь фикирдалди важиблу ктабар гьибур ятӀа, гьабурукай куьрелди ихтилатнайтӀа кӀанзава. Сад лагьайди, чухсагъул ихьтин проект гъиле кьуна, кьиле тухуна. Халкьдин ким чаз гьамиша герекди я. Халкьдин кимел чка хьунни инсандиз бахт я. Гьар садав анал кимел атана чка къаждайд туш. А чка гун, чка жагъун, гьанал жува жув халкьдиз герек инсан яз гьисабун, гьисс авун, гьам язвайди чӀехи бахт гьар сад патал. За зун патални ам еке бахт яз гьисабзава. Заз икӀ теклиф авунай чухсагъул. Сагърай, Мердали. Адалай гъейри, чун лезги халкьдин кимел алай, гьа кимиз, руьгьдин кимиз къуллугъзавай инсанар я. Вишни сад, кьвед, цӀуд йисуз ну ва цӀуд йисар гзаф я. За газетдихъ галаз алакъа хуьзва 1958 лагьай йисалай инихъ. За а чӀавуз муьжуьд лагьай класс кӀелзавай. 58 лагьай йисуз сифте яз "Коммунист" газетдиз за кхьей фельетон акъатна. "Яд Лахама ава". А фельетонди ахьтин гъулгъула арадал гъана хьи, ахьтин гьерекат хуьруьк кутуна хьи, са шумуд цӀуд йисуз гъиле кьун тавунвай, виляй вегьенвай, хуьруьз гъанвай яд хъвадай булах, кьуд-вад километрдин Шалбуз дагъдай Миграгъиз. Хуьруьн совет тахсирлу яни, маса ксар, ам заз чидач. Гьар гьикӀ ятӀани, дидедин мецелай атана яб алай гьай. АтӀа булахдикай кхьихь тавуна са затӀ. Эгер вун шиирар кхьизвайди ятӀа, гьакьван чӀаварал са шиир мад кхьенвайди я. Зани кхьена, ракъурна "Коммунист" газетдиз, вилни хуьзвачир. Газетда акъатзава: тумпуз гва муртуз, хуьрера ва гьар юкъуз. Вегьезвай, кӀвалахдизвай ксариз. А ихьтин фельетон шииррал кхьенвай, дагъдай хуьруьз гъанвай булах кьурана къатна къурамат я, кардилай кьецӀир дамах ксарилай аламат я. Ида яд хъваз кӀанзаватӀа, Лахам кӀамуваз яд ава. А Лахам кӀамуваз фена, яд гъун дишегьли патал пуд-кьуд километрдиз фена кӀанзава, куьтӀуьн вахтунзи, квар къуьне аваз. Ана кӀвализ гъваш яд. Пек чуьхуьзвай яд гьана гъана кӀанзавай. Хъвадай яд. Гьа йисуз хуьруьз цӀийи кунгарна хкана. Гьа йисуз гьа турбаяр Шалбуз дагъдин Ирид булахрин кӀаникай хуьруьз кьван, цӀийи булах, гьа булах къени амазма хуьре. Вот и карди руьгьламишай Мердали Жалилова, я Аллагь, инихъ зи гьина зун хьанватӀани, газетдихъ галаз алакъа хвена, гагь шиирар кхьиз, гагь макъалаяр. "Артур" поэма. И кас ФСБ-дин къуллугъчи, зи хуьруьнви жегьил инсан, капитан ФСБ-дин. Террористрикай чи Баку патай Махачкъаладиз къвезвай поезд, пассажиррин поезд, 300 касдив агакьна пассажирар авай, хъиткьинариз гьазурвал акунва. А кардикай хабар гана ФСБ-дин къуллугъар, атӀа Уйташ станциядал фена, ракьун рекьик квай затӀар хаталу хкудзавай вахтунда заз авай делилралди пуд шей хкудайла кьулухъ мад мукь тавун мумкин яз гьахьтин фикирдал атана. Генани са шумуд анихъ кваз хьана чилик кутунвай. Пуд шей хкудайла кьулухъ чилик. Адал расалмиш хьана, ихьтин бедбахтвилелди чан ганвай кас я, туьквуьлвал ихьтин. Вичин жегьил хизан туна вич фена. А вахтунда гьа хабарди рикӀяй ахьтин цӀутрун къведа хьи, заз акӀ авай зун хуьруьз хъфейла хьи, ам зи хуьруьнви. Хуьруьн яйлахри, цуьквери, гьадан тӀвар кьаз, хабар кьаз Артур гьинава лугьуз. НуькӀ рахазва, цӀийи муг туькӀуьрзава, заз Артуран къамат аквазва. Бес и касни цӀийи муг туькӀуьрнавай, цӀийи инсан. Гьа эсеррик кваз сад лагьай цӀарар поэмадин арадал атана кхьенвайди и поэма. И патахъ, месела, "Игитри чун масакӀа" и йикъара кхьенвай. Ни 22 лагьай йисуз акъуднавайди я, 22 лагьай йисан сентябрь, октябрь вацрара кхьена, гьа йисан эхирда акъудна за Донбассда кьиле физвай еке вакъиайрихъ галаз алакъалу яз. Донбасс хуьн, чи ватандин аслу туширвал хуьн, фашизмдикай дуьнья хуьз чи чӀехи бубайри женг чӀугурди, гила чи рухвайри, хтулри женг чӀугвазва фашизмдикай дуьнья хуьн патал. Анжах дуьньядин терс къуватриз масакӀа фикирзава. МасакӀа. Гуя чеб иесияр дуьньядин. АкӀ туш, жанабияр, лугьузва чна. Чи халкьди, чӀехи Россияди гьакӀ лугьузва. АкӀ туш, масакӀа фикирна кӀанзава. МасакӀа я дуьнья. Мердали Абдулазизович, ихьтин суал гуз кӀанзава. Куьн лезги кӀелзавайдаз неинки са шаир, гьакӀни таржумачи, тарихчи, публицист, хъсан пешекар журналист язни чида. Публицистикадин рекьяй куь къелемдикай хкатнавай сад-кьве ктабдикай ихтилатнайтӀа кӀанзава. Ина пуд ктаб, пуд ва даже кьуд ктаб. Ну, сифтени-сифте и ктаб я, ктаб яз акъудай. "Баркаллу къурушвияр". Ина са хуьруьн са куьруь тарихда, 60 йисан девирда. Ина. Яни советрин девирда хьанвай. 60, 70 йисан вахтунда. А ина къанун битетаса, Ватандин ЧӀехи дяведин йисарилай къенин йикъаралди. Гьа арада хьанвай Къурушрин хуьруь, са халкьди ганвай кьван баркаллу рухвайрикай, рушарикай очеркар ава. 97 касдикай. Им тарих я, яни са гъвечӀи тарих, ну, амукьдай ктаб, памятники, "Баркаллу къурушвияр". Кьвед лагьай ктаб, важиблу ктаб, "Веревирдер" ктаб я. Ихьтин ктабар, им ктаб, им кьвед лагьай издание. Вилик мад са ктаб акъуднавай гьа ихьтин. Ина еке ктабар кьведни, гьар сад кат печатный лист. И ктабда и алай вахтунда дуьньяда, ватанда, ина лагьана, "Игитрин чилик", гьамани публицистикадикай рахадайла лагьайтӀа. Инани гьар са раздел пайнава. Куьне чна ихьтин паяриз. Ибур тематический кат агудайда, ибур эссеяр я. Художественный повестар хьиз, гьикаяяр хьиз кӀелдай шейэр, политический. Месела, сад лагьай пай, "ТакӀан тежерди". Ихтилат физвайди ватандикай, ватан тарихдикай, ватан са чӀавузни такӀан жедай туш. А ина алахънава, Россия квез такӀан хьухь, Россия ватан туш. Гьана акатнавайбурун гафар тикрарзава. Адаз лагь, гьакӀ кӀан. АкӀ жедай туш. Ватан маса шей. Ватан игитри хуьдайди, игитар хуьдайдини ватан я. Вот гьа ихтилат ина. Гьайиф хьи, за ахпа кхьенва "Билбил базардал" ктаб, ам веревирдер, а эссеяр публицистикадин, ина веревирдер шииррал кхьенвай, веревирдер вири. Бес билбилдин чка базар яни, базардал алайди я вич маса гузвайди я, я вичи маса гузва. Билбилдивай я вич маса гуз жедай туш, я билбил вични маса гуз жедай туш. Билбил инал янвай шикил аку художникди. Дуьньядин къамат кьве пад хьана. Юкьни-юкьва килиг сагъдаказ билбил алама. Билбилди хуьдайди я дуьнья. Кьве пад хьанвай дуьнья агудзавайди, хуьзвайди билбил я, гьахьтин мана авайди. А гьахьтин къаргъайри гьужумзава са къат. Им къенин аям я. АтӀана публицистикадин веревирдер гьикаятдин жуьреда кхьенва, ибур шииррал кхьенвай веревирдер. Инал са хейлин фельетонарни квай, веревирдерни квай. И газетдин тарихдикай кхьенвай ктабдикай. Им гила дуьз лагьана, еке дережадин шей яз гьисабзава публицистикада, еке дережадин, вичиз кутугай гьелелиг къимет гана кӀанзавай обществоди. Гьахьтин дережадин ктаб я, "Асирдин рехъ". Им тарихда чи лезги публицистика арадал атана, гьикӀ хкаж хьана, къенин аямдин дережа гьихьтинди ятӀа. "Асирдин рехъ" ктаб вичин тӀварцӀизни лайихлу я, манадизни къуватлу я. Адаз гьахьтин рецензияни кхьена кьве еке алимди, Къурбан Акимовани Шайдабег Мирзоева, вижевай ктаб яз къейд авунва. Ну, конечно, общественностдини къейд авуртӀа, чи министерстводи, даже гьукуматдин дережада, государстводин премия гуниз кутугнавай ктаб. Гьазур илимдин диссертация хьизни. Тарихдин са шаф са шехьнавай чиз. Ам гьазур диссертация. Мердали Абдулазизович, ихьтин са суални гуз кӀанзава. Куьн лезги кӀелзавайдаз мадни хъсан критик язни чида. Литературадин отделда редактор кӀвалахзавай йисара куь гъилелай тефенвай жуьредин шиирар, гьикаяяр, очеркар, фельетонар авач, хейлин авторар. Ахпа гзафбуру лугьузва хьи, алатай девирдихъ гекъигайла, алай вахтунда гьам гьукумдин патай авай фикирдиз килигайтӀани зайиф хьана лугьузва, яни гафуниз, чӀалаз, эдебиятдиз ийизвай. Ахпа гьам гьа рекье, гьа хиле кӀвалахзавай пешекаррал, къуватрал цаватайтӀани зайиф хьана лугьузва. Гила куьне гьа девирдани кӀвалахнава, квез и девирдин гьални чизва. Гьакъикъатдани гьалар гьихьтинбур я? Эдебиятдин, лезги эдебиятдин пакадин югъ квез гьикӀ аквазватӀа, куь фикирар лагьана кӀанзава. ГьикӀ лугьудани, зи фикир ихьтинди я. Лезги шиират газетар, лезги чӀалал газетар, журналар, ктабар авачир вахтундани лап къуватлудаказ вилик фенвайди. Чаз чизвай девирда, месела, Кьуьчхуьр Саидан вахтунда вуч газет авай. Ну, ада сифте яз лезги чӀалал гьихьтин къуватлу, гуьзел шиирар кхьенва. Иллаки гьа вахтунин бахтсузвилериз, гьахъсузвилериз, хандин вилик чиниз экъечӀна, хандиз гьахьтин гурбагур хьуни, авунин чӀалар теснифай кас, ам гьихьтинди я, ам игитрин игит я ам. Чи халкьдин шарвили я ам гьа девирда, гьа вахтунин. Килигзава шиират вилик фин, къуватлу хьун. ГьикӀ лугьудайди я? Тарихрин шартӀари вичи арадал гъизва. Булахдин яд гьикӀ гадар жез тухванцани, гьадан хъицӀер акъудна. Шиират винел акъатзава, халисан шиират. Ну, кар анал ала хьи, ахьтин гьакъикъи ялав кваз, нур кваз, хци яз къвезвай чӀаларни аваз, ну, са пад, ну, къугъунриз элкъуьрзавай ксарни ама, къугъунар яз. Кар-кеспи тахьайлахъди. Или са жуьрени машгьурвал жезвач, къала кван садра икӀ ада машгьур жедатӀа лагьана. Или са машгъулат хьиз жезвай ксар ава. Абур пара я исятда. Адалай гъейри, девирар хьана, пул гана акъудзавай чапханаяр, адаз вуч акъудна къайгъу авачиз, пул це, за вуч кӀандатӀани акъудзава. Авазва гьахьтин ксарни. Гьабурун арада садрани хкахь тийидай гъетерни ава. Абур чахъ авазва. Къуватлу гьихьтин халкьдин кьве шаирни чаз ава: Арбен, Майрудин. Абуру гузвай икӀ, иллаки кьулухъни абурун ирс, то кӀелна кӀанзава, гьам кӀелзавач. Гьа саягъ, гьа яшлу ксарикай Хамид Четин, Абдулселим Исмаилован эсерар гьеле кӀелзава, къвезва, майдандиз къвезва ибур шиират. Жегьил къуватрикай гьабурулай чешне къачурла, жегьилар, конечно, абур хци жеда, къуватлу жеда. За гьиссзавайвал, гьиз чи газетдиз сифте шиирар, месела, гьаниз Ахцегьиз хъфенвай Сулейманан. КӀелурлахъди, ада и хизда ракъурнавай са чин авай шиирар акъатнава. Хейлин тафават ава. За кьатӀузвайвал, ам уьмуьрда вичи уже а рекьиз ханвай кӀвалахиз яваш-яваш хцивал артух, чӀалан гуьрчегвал артух, образность, шикиллувал артух хьайила ахьтин шиирар арадай къведа. ГьакӀ сесер тикрар хьуналди, адакай, ну, мани хьизни лугьун мумкин я гьа. Мани хьизни, анжах ада гьикӀ лугьудатӀа, я тӀарвал гудач, я шадвал гудач, гьа, гьахьтин са ам я, са затӀ, гьакӀ жезвач. Ахпа гьа и газетдин къанни къвезвай шииррикай чкайрилай. Почтадиз. Почтадиз къвезвай. Ада Бугъда типи, Бугъда хьи, ман Бутхуьруьн Къазмайрилай кхьизвай Тамила Салманова. Заз ам филологиядин рекьяй муаллим хьизва. Ва бинихъ гьайвани, ну, къуватлудаказ кхьизва. Ам чӀалан гуьрчегвилин гъавурда ава. ГьакӀ гафар-чӀалар язва, образрал рахазва, рахаз чизва. Гьа саягъ Ленинграддин областдик гьана кхьиз, урус чӀалани переводни ийизва Гуьзела Гьасанова. Къуватлу чӀаларин иеси я. А муькуь Мисрихановадин, Гуьлжагьан. Гуьлжагьан. Голландияда ава. Да, Голландияда. Къуватлу я. Лап хъсан къуватлу шейэр ада кхьизва, Шагьбазов, ана, Гелхена. Сейфудин Шагьбазов. Сейфудин Шагьбазов. Ахпа сухвакас ибур, ну, яшариз килигайла хьи, жегьил, къе, месела, 18 йис аваз, мектебдай чаз кхьизвай ксар тӀимил гьалтзава. Мердали Абдулазизович, адет хьанвайвал чна гьар чи гунугдин эхирда чи мугьмандиз мумкинвал гузва чаз тамашзавай ватанэгьлийрихъ, стхайрихъ, вахарихъ элкъвена вичин рикӀевай гафар-чӀалар лугьуда. Гьахьтин мумкинвал чна къе квезни гузва, чи халкьдихъ элкъвена куь рикӀевай гафар, гьиссер гьихьтинбур ятӀа агакьарда. За ихьтин са кӀвалах лугьуз халкьдихъ, чи сагъвал хьурай сифтени-сифте. Амин. Гьинал вуж алатӀани, гьи векил алатӀа, адахъ сагъвал хьурай, гьа сагъвалдихъ галаз агалкьунар. За жуван фикирар, ина са шиир кӀелна, эхиримжи гьи игитрин ана, «Чун вужар я» лагьана, шиир ава. «Чун вужар я» лагьана. Ада лап хъсан. Гьам чна кӀелда. Чун вужар я? Урусар я. Чун дуьньядин намусар я. Тагьсиб хуьнин кӀукӀушар я. Чун Россия я, россиявияр я. Чи къилих туш гъибетчивал, чара я чаз миллетчивал. Чи къуват я зегьметчивал, чун Россия я, россиявияр я. Чешнеяр игитвилин, бинеяр жигитвилин, чи ара жеч читвилин, чун Россия я, россиявияр я. Балтикадилай Курилрив кьван, чуьллер гегьенш, дагълар кьакьан, аватӀа чи вацӀари хъсан, чун Россия я, россиявияр я. Шумуд виш чӀал, мани, аваз, къаматрин хвеш, кьуьлерин наз, вири муркӀар мичӀи гъиз чаз, чун Россия я, россиявияр я. Зайифбурук кутада гъил, душманрал терс илисда кьвил, чарадандал жедач чи вил, чун Россия я, россиявияр я. Шумуд къаргъа, шумуд гъуьлягъ атайтӀани цав-чиляй, акъуд жедач чун чи кьиляй, чун Россия я, россиявияр я. Дамахзавай дустаралди, рикӀин михьи къастаралди, агъзур-агъзур йисаралди чун Россия я, россиявияр я. Халкьар пара, ватан сад я, кьисметдал чун вири шад я. Чун санал, чун азад я, чун Россия я, россиявияр я. Течирбуруз къуй хьурай чир, авач ина гьич маса сир, инсанар я, яда инсанвал хуьр. Чун Россия я, россиявияр я. Чун гьахьтин халкь я. Гьина аваз хьайитӀани, сагърай лезгияр. Сагърай, Мердали Абдулазизович. Мумкинвал жагъурна, вахт жагъурна чи кимел къе атунай квез мад сефер сагърай лугьуз кӀанзава. Ахпа цӀи куьне къейдзавай 80 йисан юбилейни кьилди жуван, чи проектда иштиракзавай вири кӀватӀалдин стхайрин патай, «Лезги газетдин», куь кьвед лагьай хайи кӀвализ элкъвенвай редакциядин коллективдин патайни мубаракзава. Кьилинди квехъ чан сагъвал хьуй, куьн чи далудихъ галаз.